Mabigat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one.Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep.What?Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. Sa kun anano man nga sitwasyon, anano mang kahigayunan, I love you, mga pangga! Buena Ronda! Buena Ronda! 4 minutos makaligad sa oras it alas 5, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi, and thank God it's Wednesday. Buena Ronda! Buena Ronda! Unang Miyerkules sa buean it Setyembre dag-on 2024. Nano rayon? Nami gahon pagangirit-ngirit. Pisar may mga discomfort maybe nga naeksperyensyahan kahapon, kabii. Rason nga medyo wa makatueog it mayad. Bukon man kuno it manami rong bugtaw makarang agahon. Ipaagi sa tama nga mindset. Pasaeamatan ta, apisar nga may naeksperyensyahan kita nga wa haeabot. Isipon ta lang ag i-lift up sa Ginoo nga, "Lord, saeamat. Ay paagi sa mga discomfort ngato kahapon or kabii, nakadumdum ako kimo." Buena Ronda! Buena Ronda! Iba gid indeed kon mapinasaeamaton. Sa mga wa pa ta maka-experience it positibo ag mad-ayad nga resulta kon ikaw hay mapinasaeamaton, especially mapinasaeamaton kita sa Ginoo, hueat-hueat lang. Pwede man siguro, "Lord, mahueam anay ako, Lord, ha? Ngayo ako it imo nga pahanugot nga igarantiya ko sa mga igmanghod naton ngara, sa amon nga mga isigkapareho, nga una gid ikaw." Mayad eang kara, at least hay masayuran naton nga bangod man sa bulig it social media nowadays, madasig nakakaabot, nakaeapta rong impormasyon. Madasig nga natutugunan, narirespondihan, natataw-an it solusyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Gaban nyo man kara aton nga mga barangay and municipal officials una sa Nabas, naga-standby alert man. Ay nano man mabulig naton nga mga pumueuyo? Ay, siyempre, sa pag-share it tama nga impormasyon halin man sa mga awtoridad. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton, by the way, nga mga bakeries una, agahon pa bukas. Thank you so much gid, ha. Sa mga gasoline stations. Wa pa kita ha it kuan iya, no, it charging station. Wa pa yata matapos, eh. Sa tanan naton nga mga government officials, by the way, ha, mapa-barangay, mapa-municipal, mapa-provincial, gapupamati katon makaron, saeamat gid nga abo mga ma'am and sir, mga boss, amo, manager, kapitan, kagawad, konsehal, maninoy, agalon, lord, landlord. Ayaw eang ro drug lord. Mga drug lord ngaron, aton sanda ron nga i-pray over. Pangamuyuan ta. Kon wa kita't mahimo sa mga bagay-bagay, kon amat nga limited aton nga kuan, aton nga puwersa, pangamuyo ta ipaagi. God bless you, ha, sa tanan nga mga landlord nga nagapamati una ag mga drug lord. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga landlord man ngara hay basi kon may mga nagapinang-agaw it eugta una abi. Ay, nalipay man kamo sa inyong obra ngaron? Eapad-eapad kamo't eugta, bukot inyo. Morning sa mga taga, kuan, China. Sa mga igmanghod man naton nga nagahueat-hueat sa pag-agi it mga mainit-init nga malunggay pandesal, good morning. Oh, importante nakainit eon kamo't tubi rinha, para nga pag-agi hay timing na timing, mainit-init man nga kape ro inyong higup-higupon para hueasan agahon pa. Nami ron mag-unat-unat, mag-exercise. Kapin pa kon medyo ginaoy ka kabii. Nano nga mga exercise ro imo nga ginahimo para makatueog ka temprano? Ay, sa tanan man naton nga mga hospitals una, ha, pribado man ag sa gobyerno, mga pasyente naton una, baw kabay pa nga makaguwa eon kamo nga wa man it problema, wa man it anano pa nga mga paealigban. Maw ngani ron, ha, dapat hay sayuron ta gid pirmi kon anano ro mga tikang nga mahimo ta man para nga makaiwas kita sa baeatian. Ay akuon ta ag sa indi, kon amat ro pagtener ta sa hospital nakakadugang ta pa it aton nga baeatian. Ma-stress ka. Mad-ayad man kon halimbawa nasa private ka, ano? Malisod kon, in fairness, iba rong sistema kon sa pribado ka. Importante kon may kwarta ka. Hay paalin kon wa? Bugto eon man aton mga politiko. Buena Ronda! Buena Ronda! Ginhawa man anda't usoy it paraan kon papaano ngani sanda makakwarta nga indi man magsalig sa anda nga sweldo. Para nga masabat eang rong ginakukablit man it iba naton nga mga igmanghod. Mayad man ta sa mayad kon legit baea nga buligan, ay kon ano hay, mga kasimanwa, hay kon mga hinilong nga istorya, tapos ikaw ta imo magpinroblema ko anang problema nga gin-create, maeaw-ay man. Buena Ronda! Buena Ronda! Di baea? Although tsansa man ta kunta ron, nagapangako abi halimbawa nga, "Indi eon ako mag-uman. Di ta ko mag-inom-inom, part, ah. Makamamadla." Tapos mabatian mo may magsugpon abi mana, "A few moments later." Hato eon man dayon, wa pa hausap. Hato eon. Sa tanan naton nga mga kasimanwa sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo, hay nano? Buena Ronda! Buena Ronda! BBB, pangabay, like and share man, ah. Sa tanan naton nga mga kasimanwa man una sa bilog nga isla it Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Welcome sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa madayon aton interview kabii kay Police Major William Aguirre. Oh, sige lang, sir, no problem. Bisan sa Facebook page nyo lang galing, mabulig-bulig man kita, like and share. Di baga, Police Lieutenant Colonel Ricky Buntogon, sir? God bless you all. Sa mga taga-Kalibo PNP naton nga mga tropa peeps. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa aton nga mga pinalangga nga mga ma'am and sir, sa tanan-tanan nga mga municipal police station. May pila kita ka mga government officials, mga politiko nga ginakablit man ku nagligad ngara, kabii pa gid. Nano makon do inyong plano sa paabuton ngara nga eleksyon? Indi lang anay mag-istorya parte dikaron ay medyo alang-alang gid. Medyo delikado pa, medyo malisod ro sitwasyon. Ta sige, makon. Maw gani nga akon mat-a nga panan-awan, indeed, kun may ina nga nagapangutana, hay so far sa mga pumuyo pa lang. Wa pa kita it nabatian nga nagpangutana mismo nga politiko nga tawo, wa pa hagos kita it nagapangutana kato. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero may nag-agree man sa aton nga sabat, in fairness, nga silence is also a strategy. Buena Ronda! Buena Ronda! Mansig bagantayan. Kanyo baga imaw ra, kanyo imaw maapin, hay paalin kun indi si daya ngara, sin-o ay makontra sa daya ngara, et cetera and et cetera. Sayod ta man actually sa minatuod, no? May mga purpose man do mga pangutana ngaron. Ay, basi ginatimbang man it aton nga mga pumuyo, ginatimbang eon man it aton nga mga botante, kun kanyo sanda posible mag-apin. Knowing and believing maybe, nga masolusyonan eon ro pila ka mga discomfort, pila ka mga wa hagabot nanda nga naeksperyensyahan makaron. Kapila eon mana si kuan ngara maghilinambal nga ipaayos na raya ngara, wa man gihapon. Tapos, masakar pa imo sa sugod, bugto ka kara. May mga makaruyon gid ta dayon nga mga scenario. Kapin pa kun do nagaistorya karon sa ilimnan, kaswal nga di ka magregular. Bais, tinugpan dayon. Pero kabay pa, in fairness, nga mga matured eon aton nga mga Aklanon people. Galing paano kita makahambal nga matured man? Ay, nano raya, ho? Rong Banga ag Libacao, nagapagasikatan ko anda nga mga talibong ag siyaw. Although nakasayod man kita, may una gid karon nga mag-ingaa kanda. Ayaw man abi kamo it minakaron sa social media, mahambal ta ron mga tawo nga mga bukiris kita. Ay, malamang sa malamang, ro sabat man karon, biruan ta, sir, amon-amon man lang ta ron. O, di baga? The more mana nga makaugot ro comment, hay the more nga abo pang maakig, abo pang magkilinomment, kundi abo rayon do views. Pero sa minatuod, kon nagaisip-isip man ta kunta sanda ra it positibo nga side or negatibo nga side, nano kara rong epekto kara. Basi may una ta nang korto it isip. Mag-agto ngani mana taga-Libacao iya sa Banga, labuon ko. Same as kon may hinagang man, part, mana, taga-Banga mana rato, part. O, ginasimo-simo kita sa social media. Mga haslo kuno kita nga taga-Libacao, bakulon ta, baga pa. Buena Ronda! Buena Ronda! Mayad kunta kun tanan nga makabasa, makapamantaw, hay nakaintindi ko ginatawag nga disclaimer, for entertainment purposes only, hay paalin kun indi? Buena Ronda! Buena Ronda! Kun kakon lang personally, dapat ingaan ta ra, ha? Indi pagsakdagon, ayaw eon kamo it obra man it iba. Una, kun gaobra kamo maybe it iba nga content related karon, hay i-divert anay ro atensyon. Ako ngani makaobra it content karon, makita ko man. Shout out sa tanan nga mga taga-Banga ag taga-Libacao. Makita ninyo ngani rong kalbo ngara, makita nyo. Oh, spread love. Oh, dali lang gid mga kasimanwa, 5:21 naton karon nga oras, kadasig a. Inyo nga mga mensahe, butangan iya sa comment section it aton nga live stream, hoy. Aton nga panumbalikan, aton nga basahon pagkatapos it pila ka mga reminders, pangabay. Hugat, hugat sa kamaruna. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw, okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man ini, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extra. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad o kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Sa Dolores po. Taga-saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-ano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong nang napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar po. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon raan kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog karon, buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon raan kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Gershalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:28 sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Second part eon kita, mga kasimanwa, it aton ngara nga pagliliba, Miyerkules nga edisyon it palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! O, agahon pa, maga-remind man kita sa aton nga mga sarili, ha? Indi kita magkalipat, mag-DTX 500 kada adlaw. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay dahil kinahanglan gid, no? Paagi sa pagbuoe it mga toxins, mga higko ngara nga halin man ngani sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500, ro rason, mga kasimanwa, dahil ngani nga ro DTX 500 ro may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Imaw man da ro aton nga pinaka-power antioxidant. Imaw ra rong responsable sa pagsilhig it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan man it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver. Nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid nga indi maghubag o maghaeok ro aton nga atay, magka-cancer, ha? Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500 mabakae sa mga butika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! By the way, shout out man, good morning, congratulations kay Papang Ramil Bungkalan sa bag-o nanda nga branch una it RML Manukan sa may area it Tambak kuno yata di karon, no? Tambak, New Washington. Buena Ronda! Buena Ronda! Suportahan ta aton nga mga Aklanon investors, aton nga mga Aklanon entrepreneur. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag of course, hay mas manami gid, no? Bisan sa siin baea nga mga negosyo, no? Kon aton nga mga kakilaea gali, kon aton gali nga mga amigo, amiga ro tag-iya, masayran ta, no? Nugay pinangayo it discount. Nugay pinalangi, nugay it pinalibre, pinangdasok ta kamo sa. Ro iba tana baea, no, may nasayuran kita hay, like anay, maistorya ko eang, no, before aton iba pa nga mga taeupangdon. When I was there in the island of Boracay, may pila man ngara ka mga bisita kuno, sa iba tana nga resort nga nagatener, pero pag-abot tana sa breakfast, igto ta sanda maagto sa isaeang ka resort, ma-friend kuno nanda, kilaea kuno nanda rong tag-iya, ag ro masaklap pa, daehan tana it bilog nga pamilya, libre mamahaw to. Buena Ronda! Buena Ronda! Sige lang, anda man ta kunta ron, galing ro sense baea nga pagpamintaha kon amat, ina amat ano. Ro intensyon kita baea, "Dali, dali, maagto kita igto." Kon mga duyon ngaron again, please be advised. Ay, uwa kita kasayod kon ano man do anda nga pinagdadaanan bago maka-put up it mga makaruyon ngaron nga mga kon ano man, regardless kon ano man nga mga negosyo. Pagkasayod ana ko, iba hay maagto to it dali-dali ag mapalibre man lang gali. Kunwari, mabulatik-bulatik. Nami imo pusti, no? Siin kara inyo nga bubong daya? Pwertahan gali daya ngara, partner. Dunlan ka kunta. Pila ta ron sa mga experience man it mga negosyante, no? Bisan mag-ayo ta nga pamilya, hay pud, pud, pud! Imbes nga suportahan hay ngayo ta't discount, no? Mapalibre. Bisan ngani i-promote eang sa ana nga personal nga social media hay wa gid it pasaeamatan. Ayaw kita't makaron, kon mga friend naton do mga tag-iya it mga businesses, no, suportahan naton. Buena Ronda! Buena Ronda! Para nga indi kita ma-belong sa tawo nga ginatumod it mga post kon amat sa social media nga, halimbawa, umiwas ka sa mga taong wala man lang ambag sa buhay mo. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning kay Kasimanwang Zao Yasa, Kasimanwang Rospino Gregorio, good morning kimo una. Kasimanwang Jasmine Salido, sa tanan nga mga members it Salido family, good morning. Ano pa ro mga apelyido kara dayon nga nagaumpisa sa letter S? Salibio, Sabino, Salbino, ano pa? Okay, nga iya sa probinsya't Akean, no? Hay iba mat-a rong category it mga apelyido nga nagaumpisa man sa letter S to sa may San Miguel, Iloilo, Sacuevo, Saclauso, Saludes, Salugao, Sabado, yan. Buena Ronda! Buena Ronda! Hambae ni Kasimanwang Vince Imahi kaina, ginaoy it exercise. Antigo ta kami ngara nga daywa ni Kasimanwang Vince Imahi kon ano ro buot hambaeon it daya nga from erection to resurrection. Kasimanwang Mark Jeter Canido Gregorio, good morning. Kasimanwang Roderick Reynon, good morning man kimo una. Ag kay Roderick, ano ra, nayang, Rolito Rojero sa Japan, nagamon eon ako. Grano Ducanes Glenda. Ayan, good morning, no? Ginbaliskad nana. So, sa tanan man nga mga members it Ducanes, Grano family, good morning kinyo tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Vince Imahi again, ag Kasimanwang Michael Villanueva Solina, good morning. Ag kay Kasimanwang Maria Lenny Ribito Imahi, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:35 aton karon nga oras. So again, atensyon sa mga igmanghod naton nga magaagi o magabiyahe, ha, rong direction going to Malay, no, gin-charge abi naton anay ro cellphone, ho. Mga kasimanwa, no, may landslide nga natabo, mga dis-oras eon it gabii, aga-aga, sa may project man una, no, government project, road project, sa area it Gibon, Nabas, ngani nga indi maagyan bangod sa landslide. Buena Ronda! Buena Ronda! Haron, hay man dayon kita ro mga igmanghod naton o kita tanan literally nga naga-suffer man sa mga posible nga domino effect, butterfly effect pa gid kon may una. Sa mga projects man ngara hay alinon ta, sagi naton tilinabing kong mga kabukiran ta, namiminyar man, nagaus-os. Ha? Gusto ninyo kami nga bue-on, gusto ninyo kami nga pahalinon, sinana abi ko mga kabukiran, haron, maagto kami tapat sa inyo unang panimaeay. Buena Ronda! Buena Ronda! Bukon abi it nakakaabot man, o kon magpasabol, halimbawa ron, maagyan ninyo karon do mga eutay man una. Gasunod sa mga kariton it mga saeakyan ninyo, motorsiklo ninyo, hasta sa inyo nga panimaeay, no? Hay, literally, mausoy mat patas si Mother Nature. Buena Ronda! Buena Ronda! Same as man sa mga naeksperyensyahan naton nga ginakahadlukan, ginapanimbangan, ginakahawagan dayon nga kon mag-ilinuean it mabaskog, mabuhay, baha. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Hay indi kita dayon gusto nga balikan do mga panahon nga or pilang ka mga catch basin sa aton nga mga lugar, no? Maybe kita man dong responsable sa pagpahanugot, pag-agree, pagtatao it permiso sa pila ngaron ka mga ginasugid nga development. Ha? Pero mga indi dapat patindugan it mga structures, ginpinasugtan ta man, tapos kita magsagi kita winakae. Sagi kita basoe sa gobyerno. Hay baha, tumama iya sa amon sa may area ngara. Hay siin eon inyo nga ayuda, di ba? Ag hinambae nga kon tanan, tanan man. Ay! Wa kita naila't responsibilidad ba, Ginoo ko? Buena Ronda! Buena Ronda! May mga projects man matuod nga ginaobra, mga flood control, abo eon ngani nagminanggaranon karon. Sa mga project ngaron, mga kasimanwa, nga literal nga nakakwarta ro iba nga mga opisyal, sugid sa nakatundunan. Di ba? Una ta kita dikaruyon ngaron nga sitwasyon pirmi, no? Kon may problema nga nagatuhaw, kuwarta rayon do katumbas. Di ba? Kuwarta ta dayon do, ay, may problema gali una. O sige, diyahan ta. No? So, the more nga nagapinangako, hay the more man dayon nga nagabilin it impression nga ba, kon wa gid si daya ngara nga public servant, wa gid kita, no? Makaeueuoy gid kita iya. Ngani nga sa sunod nga eleksyon, aton man sanda nga botohan. Okay? Responsibilidad man matuod nga magtao it bisan band-aid solution eang. Pero rong hambae abi mana nga mag-preempt it problema. Bihira ka ta maka-encounter it duyon ngaron. Halimbawa, although may una, ha, may mga government officials kita nga literal nga nagapakatig-a, indi magsugot, ginadependehan dong paeaabuton, puturo it mga pumueuyo, bihira ka kita. Buena Ronda! Buena Ronda! Oy, pag pinasugtan ta naton duyon ngaron nga project ngaron, hay masamad ana kita. Wa eon kita agyan sa ulihi, di baga, makaruyon kunta. Galing hay alinon mo. Bato-bato sa karsada, ang makadusmo, may nina. Bisan iya aton sa banwa't Kalibo, wa eon kita it kuan baga. Hambae nga oras pa nga magbaeasuean kita. No? May pila iya ka mga parte man sa banwa't Kalibo sa pagkasayod ta, hay naya nga tawag kara ho. Naabutan man it literal nga development. Hay ngani nga ro mga literal nga aeagyan anay it tubi, no? Or tubig ulan abi mana for that matter. Natatabunan, so mausoy man it aeagyan do tubi ngaron, ha? Ag kon halimbawa, high volume gid ro tubi nga nagaagi, literally, baha ro anang buot hambaeon, suffer dayon kita tanan. Nga nagiging kahigayunan man para sa iba naton nga mga public servants nga maka-extend kuno it anda nga bulig. Ha? Wa kita natak-i it mga sardinas ngaron ag kinilo-kilo nga bugas. Buena Ronda! Buena Ronda! Malisod man mag-shout out, shout out kita iya sa palatuntunan it mga ginatawag long-term solution. Paano naton obrahon don? Di ba? Tanan kara may mga property owner, samiti to mana, it bisan na sa mga AKELCO lang ngani, ho. Mga clearing operation, samiti utod-utod dikaron nga buon da ikaw. Malisod, maselan gid ta nimo atubangon do makaraya nga problema. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Ga-conduct ka ngani it daya nga scheduled power interruption to avoid unscheduled power interruption or to minimize? Abo kita it ginasinggitan dayon, wa kita naila. Kon indi man pag-obrahon, mas pa gid kita nga nagwawaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero sayuron ta man abi hinduna paagi sa aton nga Department of Public Works and Highways, kon anano nga klase it project ro may una ngaron sa may area it Gibon, Nabas, no? Most probably, sa pagkasayod abi naton, it's a road widening or rehabilitation project, mga kasimanwa. Minilyon eon dong haega karon, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Siyempre, sambilog sa rason karon is ro mataw-an it comfort sa biyahe, tanan man kita nga mga Aklanon and even aton nga mga non-Aklanon people nga nagaguwa, pasueod. Mga biyaheros, tanan, no? Nga nagaagi iya sa aton nga probinsya it Aklan, ag literal nga nagaagto para somehow magdistribuer man ko anda nga mga produkto, magdaea, ag even mag-pull out man it aton man mga produkto iya sa probinsya it Aklan, daehon man kon siin. So, transportation gid ngani. Ha? Mga kasimanwa, lately, daya ro aton nga mga nadidiparahan nga mga nahihimo nga mga proyekto. Ha? Pabor man katon actually ro mga farm-to-market roads ngara. Galing, ro siste hay medyo, correct me if I'm wrong sa personal kong observation, medyo wa mana haeos it mabahoe gid abi mana nga impact, mabahoe nga economic impact sa aton nga pagpangabuhi. Kunta ron, mag-expect ka nga abi mana hay ro mga produkto halin sa aton nga mga igmanghod sa nabukid nga parte it aton nga probinsya, magabubarato man hay, siyempre, manami eon do karsada nga aton man tanan, galing hay dikaron pa gid ngani tapat man hamaan presyo man it gasolina. Buena Ronda! Buena Ronda! Presyo it krudo. Ha? Tao kon sin-o pa ta kara rong maging literal naton nga leader, no, nga makahimo man abi it alibyo nga mabaskog, mabahoe sa aton nga pagpangabuhi nga mga Aklanon people. Di ba? May makahimo it paagi nga abi, pauus-uson man it mabuhay-buhay man do mga presyo it daya ngara para nga maka-recover man kita. Ay, siyempre, I believe personally, it's too hard nga matabo. Siyempre, iba ngara nga mga negosyante, mga maeagko, mga supporters man sa mga politiko naton. Ikaw gid ana nga wa pa ngani kita kabawi sa gingasto ta kimo. Pero na ta ro tawo ngaron magahimakas man ta ron. Usoy ta ro't paraan nga para nga makabakae it gasolina sa ana nga motor. Igwa na winarang baea nanda ron kon siin siya din mag-inagto. Problema ta nanda ron kon siin siya na mabuoe. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon sin-o man kunta sa sunod ngara, paeaabuton ngara nga eleksyon dong literal nga makatao man it bukon eang baga kunta it band-aid solution sa aton ngara nga kapigaduhon. Ha? May makaisip baga it duyon nga pangmatagalan man nga job opportunities, job creation. Ag depende, no, nano nga klase it job ro aton nga i-provide sa aton nga mga Aklanon people. Pasaeamat ka lang ron matuod, may una kaysa sa uwa, kaysa magdilinuhong ka. Ag depende man sa naabutan it imo nga ginataw-an it job opportunities. Somehow, may ikabasoe man sa igmanghod nga iba ngara ho. Aeang-aeang man niya maghangad kita't trabaho nga mga pang-supervisor eagi, kun aton man lang nga natapos hay bukon ma't related sa trabaho ngaron. Bugae-bugae ka abi mana, ay, kuan ka gid, criminology graduate ikaw, galing wa man ikaw it, nabulilyaso imo nga pag-eskwela, nano makabulig ron sa pagkatrabaho mo sa pilang adlaw, ina ka lang sa mga malls ngara ho. Kibot ka't imo hay class A ka gid kato sa imo nga batch. Aeam ka, tapos kita ka't imo nga mga classmate nga mga wa't trabaho, nga nagapupamasyar, ang kibot, ay, iya ka gali gatrabaho? Ay, huo. Alin ka una? Bagger boy, sales girl. Mayad man matuod sila sa uwa, no? At least may una nga trabaho. Sige lang. Buena Ronda! Buena Ronda! Construction. No? Sa mga nakakaintindi ag nagapupangutana na, no, deserve man naton nga mga Aklanon people do mga makaraya nga klase it oportunidad. Buena Ronda! Buena Ronda! May magadaea man matuod iya it investor, may makadaea man, may maka-invite man iya magnegosyo sa probinsya't Aklan, pero problema man hay may mga buaya man abi kuno nga nagahueat eagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Pagkasayod abi mana, halimbawa, i-mention gid abi mana naton San Miguel Corporation, makakabati nga istorya nga kuan hay. Hay ro impression ko iba naton nga mga naistorya mana, no, abi mana hay ginaeuok abi eagi mana ko pila man ka mga Aklanon. Mahaeon do presyo ko ginabaligya nga property. Although sayod kita may layi man karon, may basic man karon nga pagsinugundan. No, kun paano naton i-declare do mga bagay-bagay, no? Duyon baea ngaron hay maeapit sa karsada, maeayo sa kabihasnan, no, makaruyon man, ano? Indi man kita kahambae nga pagusto kita, galing hay sa ngaean nga may mga kaapin man sa ibabaw, no? Di ba? Abo nga alima nga nagasaeod. Kun magmahae ta mana ro eugta, bisan iya ngani sa Kalibo, kun magmahae ro eugta. Siyempre, oportunidad ron, makahambae ka't imo nga, haman ibaligya ko ta't barato, korporasyon ta ron. Real estate ang ginaistoryahan ta, ibaligya ko't barato ka, nangik-ngik. So ngani, wa kita paadtunan. Somehow, ginapaisot naton dong oportunidad. Oh, para katon man tanan kunta. Haman mana, Kasimanwang Malbert, kun ibaligya ko mana't barato akon nga eugta ngara, madumduman ako't mga Aklanon nga hataw-an it trabaho? Ay. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, di ba? Minatuod man abi. Sin-o gid abi nga mga maeagko nga mga negosyo rong magasueueod iya? Haeos pabalik-balik man lang man. Mall. Kaean-an. Minatuod eang, wa kita natak-i ko mga sabor, ko mga ginaeaha nanda ngaron? Maryosep. Feeling sosyal abi kita, no? Indi man tanan, mga kasimanwa. Ag at least, mga duyon man, bisan papaano, akseptahon ta man rong realidad matuod. Nga nakaka-provide it trabaho sa aton nga mga igmanghod. Galing wa man it, bukon gid baea't hambae nga pang-lifetime, no? Kun may nakita kita una nga abi, halimbawa, hay 50 anyos anang edad, o butang mo, 60 anyos nga naga-serve sa mga Jollibee, McDonald, may nakita kamo una? Kun may una siguro, hay pasaeamat ka. Buot hambaeon baea nga mayad man, may hinimuan man aton nga mga government officials. Literal nga nakapaangat sa pangabuhi it pila naton ka mga less fortunate people and even sa mga kaeabanan ko aton nga mga igmanghod nga pagkatapos it graduation may trabaho nga nagahueat, may nakaisip ayhan karon, mga kasimanwa? Amo ngani ron ako personally nagapangutana man sa mga pangutana man it mga igmanghod ta. Sin-o gid mana mapadaeagan sa sunod ngara nga eleksyon? Ta-o, makon, wa ako kabati nga nagapadaeagan, sakar siguro may una. Ay! Pero interes ko tawo hay nagaamat-amat baea nga nagaguwa by asking those questions. Sin-o mana ro kontra ni Mayor Juris? Sin-o ro kontra ni Congressman Carlito Marquez? Kaya ayhan ni Papa Jess? Makaruyon nga mga pangutana. Hay ro mga Miraflores sa pihak gali? Buena Ronda! Buena Ronda! May ako ngani, minatuod ako personally, again, nalipay man ako nga nasayuran nga may kapareho man sa akon nga pagpati. Indi ta mana, kun ako eang mana karon, partner, indi ta anay ako mag-inistorya karon na medyo, quote and unquote, maselan dong sitwasyon. Ag mas mayad nga ginapili ko nga maghipos anay. Pero sabat kakon, parehas man sa akon nga gin-discuss ko pilang adlaw. Hueaton do pag-file it certificate of candidacy. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, sa mga naga-agree una. Although again, Aklanon as we are, abo katon nga excited. Siyempre, nagapahaom man kita matuod kon sin-o aton nga suportahan. Kon nagabaeay man it mga plano or may mga ginbaeay eon nga plano ro aton ngara nga mga politiko iya sa Aklan, do iba man nga mga pamilya, kapin pa kon mga maeagko. Gaamat-amat man sanda rayon baeay karon ko anda nga mga plano, sin-o anda nga suportahan. Ha? Mga kasimanwa. Calizo family kita, iya kita sa aton. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, lipat kamo, mga Ramos family kita. Di ba? Mabaskog kita sa probinsya't Aklan, ginasimo-simo kita nanda ra, uwa ta ma't aton pag-abot it eleksyon ho. Masabat man abi sa pihak, oy, ro mga Lachica, gaalin? Buena Ronda! Buena Ronda! Kanya-kanya nga bersyon, kanya-kanya nga panan-awan, kanya-kanya nga pagpati. Hoy, lipat kamo nga ro mga Miraflores family hay wa ta't kaperdihan don iya sa probinsya't Aklan. Idto kita! Buena Ronda! Buena Ronda! O, di ba? Mga makaruyon ba nga mga pag-inistorya? O, si kuan ngani mana to. Ta, habatian ko man ku isang adlaw to sa Tangalan, mga Fuentes family, may mga plano-plano man. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Abo nga. Ay, Maria Josep. Hay, ina man na kinyo salta, basin oro ga sa karuna. Buena Ronda! Buena Ronda! Bati ko man, minatuod baea, partner, nga masaka man mana, mabunggo mana si kuan ngara, makon bungbungguan kamo na. Ay, Ginoo ko nga pagpangabuhi aton ngara sa probinsya't Aklan. Bati ko kuno, ibalik uman dong biyahe it barko sa Dumaguit, New Washington. Magabaskog uman dong turismo una sa New Washington. Tao. Minatuod nga magabalik uman dong sigla it biyahe sa Kalibo International Airport? Tao ngani. Ay, ay. Mga resulta ron kon amat, mga kasimanwa, it aton nga could be tama or saea nga desisyon during election. Buena Ronda! Buena Ronda! Maybe pamati ta kara si former Kalibo Mayor Emerson Lachica. Emerson, ha? Soko Kalibo! Nano ro mga team up-team up? Nano ron mga meeting-meeting? Indi ka man kahambae nga may mga sekreto nga mga meetings. No! There is no such as mga sekreto nga mga meeting-meeting. Mamarites gid ta karon pati bisan tan-on mo. Abo kamo it mga kaibahan una nga antigo man magpaeapta't istorya, ay. Buena Ronda! Buena Ronda! Watwaton ta eang. Kon may mag-confirm man ta, ay mayad man. Hay daehon ta man sa kahanginan para man sa benepisyo it mga igmanghod naton nga nagahueat-hueat. Kay natural man eang ron nga may mga makasayod nga mga quote and unquote kontra or even kaapin sa politika. Buena Ronda! Buena Ronda! O, sa mga nagahaeandom man it pagbabago nga ginatawag, nano baea nga klase it pagbabago ro ginahandom ta? O, nano nga mga pagbag-o ro aton nga ginaagrihan or ginasugtan or ginasang-ayunan ay? O, kon halimbawa, makakita kita abi, halimbawa sa banwa't Kalibo. Kita naton nga may reflector aton nga mga karsadahon iya. Makabig baea naton nga duyon mana isaeang ka pagbag-o? Nano rong buot hambaeon it pagbag-o para sa isaeang ka igmanghod naton nga nagabaligya it mga tinuean-on, mga nagalibod it kakanin, mga na-belong sa minimum wage earner? O, nano rong pagbabago nga ginatawag para sa isaeang ka tricycle driver? Nano rong pagbabago nga ginatawag para sa isaeang ka matansero? Sa isaeang ka single parent? Masabat tanan-tanan don sa paeaabuton nga pagboeotohan nyo man. Buena Ronda! Buena Ronda! May mga nagaamat-amat man panumdom, mana siguro sa sunod ngara nga eleksyon, ha, i-try ko man abi nga indi magboto kana, idto man abi ako sa pihak. Alas 5:56 aton nga oras, ag ginakasubo ko gid, ha, dikara eang gid danay hasta aton nga pag-ililiba sa Miyerkules nga edisyon it paeatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Saeamat, saeamat gid nga abo kinyo tanan-tanan. Again, sa inyo nga pagdesisyon, kami ro inyong ibhan. Sa makaraya nga agahon it Miyerkules, saeamat gid nga abo. Sa uman, di kita magkalipat man magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahae nga Dios. Kabay pa, kabay unta ro mga blessings ngara maga-remind ag magaturo katon nga maging blessing man sa iba. Sa likod kong kamatuoran nga wa it tawo nga nabubuhi para sa sarili lamang. Partner naton, Technical Chief Niriel Pastrana. Gihapon sa pag-supervise it amon nga officer in charge, Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apol Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Same, same, pero iba! Buena!